Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa, Pin? Pak Guru, jang lupa besok pemilihan umum. Jang lupa datang ke TPS, ah. Yo. Pak Guru, jangan lupa besok ke TPS, ah. Cok, yo, Apin. Saya tahu itu. Ih, gara-gara Apin suruh di TPS, tapi dan tak tidur, eh. Mama Putri, aku mo ba cari dulu makanan bakso, no. Pak Guru, jangan lupa besok ke TPS, ah. Pak Guru, jang lupa besok ka TPS, ah. Pak Guru, jangan lupa besok datang ke TPS. Pak Guru, jang lupa datang ka TPS besok, ah. Iya, Apin ini di mana-mana ada. Ayo, ayo ke TPS. Jangan golput, ya.